اوئے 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 اوئے، توبہ توبہ توبہ۔ جتنا توبہ استغفار کیتا جانا، او گھٹ ہے۔ اف، توبہ اوئے، توبہ توبہ۔ ادھر تو تک ہی نہیں ہونا دیا۔ اوئے ہوئے، اوئے ہوئے ہوئے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت فیر حاضر جی اک نوی ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے موجود ہاں جی اپنے گھر چ، گھر چ بدھی ہوئی ہے بہڑی، او وی اساں بدھی سی ہے چھاماں، کیونکہ گرمی کافی زیادہ سی ہے اور دھپ جیہڑی سی ہے او بہت ہی تیز سی ہے، سو اساں اسی کی بدھا سی ہے چھاماں۔ پر ہن موسم ایہا جا ہوئی گیا نا کہ اسی کی ہن بوٹے نی ضرورت کونی ہے، نہ ہی چھاماں نی ضرورت ہے، کیونکہ موسم ہن بنی گیا ہے بارشاں آلا۔ اے بارشاں آلا موسم اچانک ہی بنتا ہے، دستی بنتا ہے۔ آج کل بارشاں نا کوئی پتہ نہیں چلنا، کسے ٹائم وی بارش اچھی سکنی ہے۔ سو جس طرح بندوبست کرو ہے نا، تے بارشاں نا بندوبست پہلے ہی کری تے باہر نکلو ہے، کیونکہ کسے ٹائم وی بارش اچھی سکنی ہے۔ تے باقی اے پار ماشاءاللہ گرائیں تساں چیک کرنے ہو، اتھا ماحول راتاں آلا بنتا ہے، لائٹاں آن ہونا شروع ہوئی گئیاں۔ اس ویلے دیہاڑی نے تقریباً 2 ہونے آلے، پر ماحول جیہا بنتا ہوا نا، او راتاں آلا بنتا ہے۔ کیونکہ ہن پئی چکی ہے نہیری، تے بارش وی گرجی رہی ہے، تے حالات وی ایہا لگی رہے کہ پیسی ہے نہ سی۔ اور اساں کی کوئی حالات اتھا لگی کونی رہے، کیونکہ صحیح ہن گپ نہیرا پیا ہویا۔ تے جسلے ایہا جا گپ نہیرا پینا نا، اس ویلے بارش جیہڑی ہونی نا، او بہت ہی سخت ہونی ہے۔ اے آواز تساں سنی سکنے ہو، بارش گرجی رہی ہے۔ تے جسلے بارش گرجنی نا، فیر او برسنی وی بڑے زوراں نال ہے۔ باڑی وچ ہیل سٹوایا سی، او اس مانیا سٹوایا سی کہ اے ہیل ٹیمے نال باڑی وچ مکس ہوئی جائے، تاکہ اگلی واری اساں کنک راہواں نا تاں کنک خوب ہوئے۔ ہن اس نے اپر پیسی ہے بارش، بارش نے پانی نی وجہ سوں اے ہیل رڑھی تے نیچے وی جاسی ہے، جس جگہ ہیل کونی پیا ہویا۔ فیر آہستہ آہستہ اے ہیل پوری باڑی چ پھیلی جاسی اور پوری باڑی زرخیز ہوئی جاسی ہے۔ ہاں نا، موسم تکی نا تاں ککڑ وی آئی گئے باہر۔ اے وی بنی چ آئے کیڑے چگنے واسطے۔ ہن نسو نس جائی رہے گھراں نی طرف، کیونکہ اے بندیاں کو کھانے ترا۔ ٹٹیری بولی رہی ہے بنی وچ۔ اے ہن کیڑے لوڑسی آ، ماڑے خیال وچ اس دتے وے اتھا انڈے ہے۔ اے اس وی کول اچھو نا تے کنی شور ہی ہے۔ کئی دفعہ پرکار وی بجی جانی ہے کائیں نال، اگر زیادہ اسی تنگ کرو ہے تے۔ تے باقی بنی نا اگر پانی چیک کرو ہے تے اس نا رنگ بالکل ساوا کچوچ ہویا ہوا ہے۔ کیونکہ بنی چ ہن جمیا ہوا ہے گھاہ، تے گھاہ نی وجہ سوں اس نا اے رنگ ہویا۔ لو جی، فائنلی، فائنلی آندھی طوفان آئی گیا، علاقے پورے وچ دھوڑ کھکل ہوئی گئی ہے۔ روڈاں والی لائٹاں میں دیہاڑی نے ٹائم بلنا شروع ہو گیا۔ دھوڑ کھکل اتنی ہوئی گئی ہے نا، اگے پچھے نظر وی کچھ وی نہیں اچھنا پیا، اتنی زیادہ دھوڑ کھکل ہوئی ہے۔ اے تساں صورت حال چیک کرو جی، بوٹے تو میں پیسہ نہیں ہے اج۔ پھلاں آلے بوٹے رہن، انہاں نال کچھ وی نہیں پیا۔ بوٹے زمیں تک ہلنے تاں بندہ جا کھلتا ہے جھکڑے وچ۔ روڈاں نی صورت حال۔ توبہ ہوئے، استغفر اللہ۔ روڈاں وچ گزری تے جانے پے نا، او وی لائٹاں بالی تے جانے پے۔ کیونکہ اندھیرا اتنا زیادہ ہوئی گیا نا، اگے ککھ وی نہیں دسنا جی۔ اس بوٹے نی حالت چیک کری کنو ہے کہ اس بوٹے نی جھکڑے نال حالت کیا ہوئی گیا، لنڈا ہوئی گیا۔ پتر اس نال رہیا کوئی نہ، پتر سارے اس نال ٹہی پے۔ بوٹیاں نی اے حالت ہے۔ باقی چیزاں سوچو ہی نہ کہ انہاں نی حالت کیا ہوسی اس جھکڑے وچ آندی۔ کتنی بری حالت ہوئی ہے اس نی۔ تے باقی روڈا وی صورت حال ہے نا، او اس تو وی زیادہ خراب ہے۔ موٹر سائیکلاں والے، گڈیاں والے لائٹاں بالی تے جائی رہے۔ جھکڑ اچھنے نی دیر ہوئی ہے کہ بوٹیاں نے تھلے بکریاں نیاں اتھا لگی گیاں لیناں، ککراں نے بوٹے نالوں ٹہی رہیاں نیچے پھلیاں۔ پورے علاقے نیاں بکریاں اتھا آئی گیاں انہاں بوٹیاں نے تھلے۔ جھکڑ جھلنا تے جنڈی نے پتر ٹہیسن تے اور ککراں نیاں پھلیاں ٹہیسن۔ اگر اے میرے پھرسن نا تاں انہاں کی اتھوں لبھنا کچھ ہے کونی ہے۔ بارشاں چ وی سجسن ہے اور ککھ وی نہیں لبھنا انہاں کی۔ اتھے ہے کہ بارشاں سے وی بچن ہے اور کھانے سارے وی انہاں کی کچھ نہ کچھ لبھی جاسی ہے۔ اوئے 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 اوئے، توبہ توبہ توبہ۔ جتنا توبہ استغفار کیتا جانا، او گھٹ ہے۔ اف، توبہ اوئے، توبہ توبہ۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ پورے علاقے نی دھوڑ کھکل اڈری تے ادھر آئی۔ باقی بوٹیاں نی صورت حال چیک کری نا، بوٹیاں نال جتنا پھل فروٹ لگا ہونا، او سارا ہن نیچے ٹہی گیا۔ تے دھوڑ کھکل وی اتنی ہوئی گئی ہے نا کہ اج اساں کی اپنا گراں وی اتھوں کا نظر آئی گیا، گراں وی سارا انھا ہوئی گیا۔ کیونکہ ساری دھوڑ کھکل اڈری تے اپر چلی گئی، تے اساں کی گراں کتھوں نظر آئیسی۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ ایکچولی تے میں گراں ہوئی گیا تے۔ توبہ توبہ ہوئے۔ اتنا زوراں نا آندھی طوفان میں فرسٹ ٹائم ہی تکی رہا۔ اللہ خیر، اللہ خیر۔ اے تساں چیک کرو ہے، شاپر وی اڈری تے اپر آسماناں بجی رہے۔ توبہ توبہ۔ جتنی توبہ استغفار کیتی جائے، او گھٹ ہے۔ بوٹے زمیں تک جھولے کھائی رہے، امبے نے بوٹے نی تو میں تباہی مارن گیا۔ اس نے جتنے امب لگے اس نے سارے ٹہی پے نیچے۔ تے باقی ارد گرد جی صورت حال ہے نا، او وی سیم ٹو سیم اس طرح ہی ہے۔ ادھر جنڈی نے بوٹے لگے، ککراں نے بوٹے لگے، تو انہاں نے مارن ہونی پئی ہے تباہی۔ تو بوٹے ماخلے بچن کون گے، اے وی لنڈے ہی ہوسن۔ اے لو جی، ہور بکریاں اتھا آئی گئیاں نے۔ اگے تھوڑیاں بکریاں اتھا آئیاں سن، ہن تاں میں پورے علاقے نیاں بکریاں اتھا آئی گئیاں۔ پتہ ہی اے چلی رہا کہ میں اتھا اے بکریاں رکھیاں ہوئیاں یا بکریاں نا میں ڈیرہ اتھا رکھیا۔ اجے نیچوں ہور آئی گئی۔ اے سچ اج کل پورا اجڑ اتھا کٹھا ہوسی ہے بکریاں نا، تاں او تاں ٹریکٹر وی آئی گیا، بجری ریت کنی تے۔ آ جاؤ، آ جاؤ، تہاڈا ہی انتظار سی ہے۔ اے جنگلاں ہی سن، ادھروں نس کے ادھر آئی رہے گرائیں وچ۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ اے بکروالاں نیاں بکریاں ہیاں۔ ہن تاں میں اتھا فل ماحول بکریاں لائی گیا میں۔ کیا ہی بات ہے جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بکریاں ہیاں جی۔ انہاں نے اپر جڑی جت ہے نا، اصل سین اسے نے۔ آسماناں پر گپ نہیرا پئی گیا۔ دھوڑ کھکل تاں اپر چلی گئی ہے، پر بادل جیہڑے چڑھے ہوئے نا، او وی کالے سیاہ چڑھے ہوئے۔ جیسا کہ تساں کی بایا سی، آندھی طوفان نی وجہ سوں بوٹیاں نال پتر ٹٹھے، پھلیاں ٹٹھیاں۔ انہاں بکریاں کی بڑے دوروں خوشبو آئی ہے کہ اپر لگے ہوئے جی بوٹے، اتھا جلو ہے تاں پھلیاں پتر کھاؤ ہے۔ اتھا جنگلے اساں کی کچھ وی نہیں لبھنا۔ جنگلے کوئی گدڑ نکلی آیا نا، اساں اس نی خوراک بنی جاساں، پر اساں نے پیٹے کچھ وی نہیں جان گیا۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو، بکریاں اتھا کری رہیاں انجوائے۔ اتھا تاں انہاں میں ہن ککھ وی نہیں چھوڑنا، اے تاں بٹے وی کھائی جاسن۔ ہوئے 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 ہوئے، بہت ہی خوبصورت بکریاں ہیں۔ انہاں نے اپر جڑی جت ہے نا، اے انہاں کی اور زیادہ خوبصورت بنانی ہے۔ ساریاں بکریاں انہاں وچ مکس ہوئی گئیاں۔ او تاں پتہ ہی کوئی نہ چلی رہیا، او سائز وچ ہی نکیاں نکیاں ہیں۔ تاں اے تساں چیک کرو کس ہے، ماشاءاللہ۔ تگڑیاں تگڑیاں بکریاں ہیاں اور لگی بھی بہت ہی خوبصورت رہی ہیں۔ اتنا آندھی طوفان میں زندگی پہلی واری تکی رہیا کہ اتنا ہی زورا نال آندھی طوفان آیا ہوا ہے۔ باڑیاں ذرا اج کل لیتیاں ہوئیاں، دھوڑ کھکل نا ہوتی ہے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ یہ بوٹیاں کی صورت حال چیک کری کنو، یہ بوٹیاں کی صورت حال کیا ہے۔ اوئے، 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 اوئے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ ادھر تو تک نہیں ہونا ہوتا۔ اوئے، اوئے، اوئے۔ اوئے، اوئے، اوئے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ دل جا جھکھڑ جھلی رہیا۔ تقریباً ادھا گھنٹہ ہوئی گیا۔ جوں جوں وقت گزری رہیا، جھکھڑ ہور تیز سوں تیز ہی ہونا جانا ہے، مٹھا نہیں ہوئی رہیا۔ ہن کڑیاں وی نکیاں نکیاں لگیاں ہوئیاں، اگر کڑیاں لگی جان، جھکھڑ ویسے کھلی جانا ہونا ہے، اور علاقے جی دھوڑ کھکل ہے نا، او وی ختم ہوئی جاسی ہے۔ کڑیاں جا نکیاں نکیاں لگیاں ہوئیاں، اس طرح نہیں لگیاں ہوئیاں۔ اے کہ بارش تیز ہوئی ہے نا، اے جھکھڑ مٹھا ہوئی جاسی ہے۔ بارشاں نی سپیڈ وی بڑی مٹھی مٹھی ہے، او وی آہستہ آہستہ ہی تیز ہوئی رہی ہے، پر اے کہ جڑی بارش ہوئی رہی نا، او زمیناں کی ترسی رہی ہے۔ اے جوں کوئی تھوڑی جگہ سجی ہے، تے باقی جھکھڑ آندھی اسے طرح سٹل جاری ہے، او مٹھا نہیں ہویا۔ تے باقی بجلی وی بڑی سخت چمکی رہی ہے۔ کڑا پئی رہنا تاں پیسی آگی اتھے۔ بجلی تاں بڑی سخت چمکی رہی ہے۔ بارش ہوسی ہے تاں انشاءاللہ ہوسی ہے۔ بڑی سخت بجلی چمکی رہی ہے جی، بڑی سخت چمکی رہی ہے بجلی اور گرجی وی بڑے زور نال رہی ہے۔ بارش ہونے سے بعد اساں نکلن گئے باہر، گیڑا ہی کرنے بند۔ دستی لگا ہے، بارش نکی نکی لگی ہے، کھلتی کونی ہے۔ تیز ہوا وی چلی رہی ہے تے نال ہی بارش وی لگی ہوئی ہے۔ گلی چ اس ویلے کھلی گیا پانی۔ بارش تھوڑی مٹھی ہوئی سی تے میں جلاں باہر پھری اچھاں۔ ہن ہوا سی ٹھنڈی ٹھار ہوئی ہے، پتہ چلنا ہے کہ اے سی والی ہوا ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ اے جیہڑی بارش ہوئی نا جی، او کافی ٹائم سوں بعد ہوئی ہے، تقریباً دو ترے ہفتیاں سوں بعد ہوئی ہے۔ اے کہ موسم ہن کافی خوشگوار ہوئی گیا۔ اجے اس طرح نی بارش ہوئی کونی ہے جس طرح نی ہونی چاہی نی سی ہے، پر جڑی ہوئی نا، او کمال نی ہوئی ہے اور موسم اس نال کافی بہتر ہوئی گیا۔ اگر اے بارش لگی رہی نا سٹل اسے طرح رات پوری تے صبح تک، تاں ماحول صحیح ہوئی جاسی ہے۔ پھر دو ترے دیہاڑے صحیح ایزیلی گزری جاسن۔ تے باقی روڈ پر آمد و رفت جاری ہے۔ عوام جیڑی ہے، جیڑی بارش نی وجہ سوں رکی ہوئی سی ہے۔ اور سارا گراں، سارا پیارا گراں ڈھوک پیلی اور اس نے بنگلے، ماشاءاللہ جی۔ میں بارش نے موسم وچ جیہڑا ویو ہے نا، او وی کمال نا ہے۔ بہت ہی خوبصورت موسم ہے جی۔ بارش نا پانی روڈاں پر رڑی نا، تے جیڑی ہے باڑیاں وچ۔ اگر اساں کی بنی نی صورت حال چیک کرائی سی ہے، ہن ماڑا گیس ہے کہ کافی زیادہ پانی آئی چکیا ہوسی ہے بنی چ وی۔ تے جنازہ گاہ نے پرنالے وی شر شر بگی رہے جی۔ اگر اتنی تیز بارش لگی ہوئی ہے، ظاہر ہے پرنالے تاں چوسن ہی ہے۔ اجے بارش مٹھی لگی ہوئی ہے، تیز لگی ہوئی ہونی سی نا، تاں صورت حال تھا جڑی ہے سی نا، او خراب ہوئی ہے۔ تاں نیچے کھلے نی جگہ نہ لبھے اساں کی۔ اے تاں پاپا اور میں نا صحیح دھون گئے نا بارشاں نال۔ اگے انہاں کی دسنا کونی ہے، پھر دبو دب ہی جائی رہے۔ پاپا اور کی ایمرجنسی اسیں لگی رہے۔ اس بارش نے موسم وچ گائیاں وی سکول گئیاں پڑھنے واسطے۔ سکولے آلی گلی وچ گائیاں بڑیاں ہوئیاں۔ اے گیاں سن سکول پڑھنے واسطے، کلاس گھننے واسطے گیاں سن، پر انہاں اگے تکیا گیٹ بند ہے، تاں پھر اے واپس ہوئی گیاں۔ تے اگے اساں واپس مڑیا نا تے اگے لگی گئی سی بارش، تے پھر انہاں اتھے ہی ریسٹ کیتا، آرام کیتا۔ ہن بارش کھلے نا انتظار کری رہے کہ بارش کھلے تے پھر اساں اتھوں نکلاں اور علاقے وچ جاں تے چرا کراں۔ بارش جیسے ہی رکی ہے تے بکریاں اتھوں گیاں، بکریاں اتھوں پھلیاں کھائی تے گیاں، تے ہن موقع ملیا گائیاں کی، او ہن اتھے آئی آئیاں تے پھلیاں کی کری رہیاں انجوائے۔ پورے علاقے گاؤں نیاں گائیاں اتھے آ گیاں جی، کیونکہ اے باڑی باٹھی وی ہے تے باقی باڑیاں ساریاں لین گئیاں۔ انہاں گائیاں کی اتھا موقع ملیا کہ اتھا اچھن ہے تے چرا کرن اور ککراں نیاں پھلیاں کھان ہے۔ اور اس تو بعد اتھا بوٹے لگے ہوئے، چھاں ہونی ہے، دیہاڑی گائیاں اکثر یا راتی اتھا اچھنیاں یا آرام کرنیاں یا۔ تے بہت ہی پیارا ماحول ہے۔ گاؤں دیہاتاں نا جا ماحول بننا نا، او ایہہ جیاں رونقاں نال ہی بننا ہے، منجھاں گائیاں نال تے ڈنگراں نال۔ تے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ بارشاں سوں بعد انہاں کی موقع ملیا کہ اتھا اچھن ہے تے چرا کرن۔ ماشاءاللہ میں بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ ایہہ جے سین تکنے واسطے اساں کی گھٹ ہی ملنے، جیہڑے اج کل ساڑے دیہاتاں وچ ختم ہی ہونے جانے۔ تے بارش بعد موسم ہی صاف ستھرا ہوئی گیا۔ ہن اساں کی پورا علاقہ نظر آئی رہیا ہے، تورو تور چکسواری تک۔ اگر چکسواری سوں اگے کوئی علاقہ ہونا سی نا، او وی اساں کی نظر اچھا ہے۔ اے اگے آندھی طوفان نی وجہ سوں علاقہ نظر کونی صحیح آئی رہیا سی ہے۔ جیسے ہی بارش ہوئی ہے، دھوڑ کھکل دھون ہوئی ہے تے علاقہ صاف ستھرا ہویا تے جس نی وجہ سوں اساں کی صاف ایریا نظر آئی رہیا، تورو تور۔ تے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ ایہہ تے گلاں ہیاں پنڈاں نیاں۔ بارش کھلنے سوں بعد اساں کی ہن اپنا گراں وی صحیح صاف ستھرا نظر آئی رہیا ہے، جیہڑا بارشاں سوں پہلوں اساں کی بالکل ہی نظر کونی آئی رہیا سی۔ ہن تساں چیک کرو نا، صحیح شیشے آر نظر اساں کی آئی رہیا ہے۔ بارش سوں بعد موسم صاف ہوئی گیا۔ پتہ ایسا چلی رہیا کہ دھپ نکلتی ہوئی ہے، پر دھپ نکلتی ہوئی کونی ہے۔ او پار اساں چیک کری نا ماحول۔ سورج آلموسٹ ہی غروب ہوئی چکی ہے۔ شام نا ٹائم ہے، پر جیہڑا ویو ہے نا، او کمال نا آیا۔ تے موسم وی دستی صاف ہویا، تکنیاں تکنیاں ہی صاف ہویا۔ تھوڑی بہتی جیہڑی بارش ہوئی نا، اس نی وجہ سوں کافی موسم خوشگوار ہوئی گیا۔ ہن تاں بنی نے پانیاں رنگ وی چینج ہوئی گیا۔ تے باقی اج اساں ویڈیو تکیا، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی۔ اج جیہڑی ویڈیو ہے سی جی، او بارشاں بڑی سی ہے۔ تے باقی اساں کی نیا اجازت، اس دوبارہ ساڑی خدمت اس طرح اساں نئی نئی ویڈیو کے اندر حاضر ہونے سا۔ تب تک دوستو اجازت، فی امان اللہ۔